24 a cefang. Aka ka'inap to tatiihay ko demak a tamdaw, aka pikapot i cangraan. Nawhani, misalocod a misaharaka cangra to sapili'ang a demak. Pasowal saho cangra i midoka' to tamdaw. O taneng ko sakatomireng no loma', pakayni i fana' ko sakatanektek nira. Pakayni haca i fana' ko sakataring no rawang to masamaamaanay a kalimelaan a dafong. Ikaka no ci'icelay ko nika tadamaan no citanengay. Ikaka no ki'emelay ko nika tadamaan no mafana'ay. I 'ayaw no nika lomowad iso a milood i, pisaharaka, pitengil to sowal no citanengay. Ano 'aloman ko pitengilan iso i, pakalowid kiso. O citanengay a sowal i, caay ko mamilayap ko maapaay a tamdaw. Itira i pikaykian i, apa sa cangra to nika awa no sasowalen nangra. O misaharakaay to tatiihay a demak i, o cacilihaf to tadamali'angay wahan cingra. O nisafaloco'an no maapaay a tamdaw i, o raraw. O misamsamay to tao i, o ka'interan no tamdamdaw. Ano makoki' kiso i kapadesan a romi'ad i, o tadancaay to a tamdaw kiso. Pa'adingen ko awaay ko raraw a nitarohan a patayra i pipatayan a tamdaw, lalangen ko pipatay no tamdaw i cingraan. Latek o harateng iso i, caay ka cikihar kako tonini a demak saan kiso. Nikawrira, pakaynien no Kawas i niharatengan iso ko pisawkit i tisowanan. Mahapinang ningra a mita'sel ko faloco' iso. Pakaynien ningra i demak iso ko pipatatodong a pakaolah ato pitefoc. Wawaaw, kakomaen to waneng no 'odal, o nga'ayay korira. Kakomaen to nialaan nai loma' no 'odal a waneng, koesan korira. Kafana' kiso. Ano maala iso ko taneng ato fana' to saki faloco' i, o tatadengal ko rakat no 'orip, caay kalasawad ko pafaloco'an iso. Aka pisaharaka to sapi'afasaw to loma' no mo^celay a tamdaw, aka pipeleng to loma' ningra. Nawhani, o tatiihay a demak korira. Ano mapolipolin ko mo^celay a tamdaw i, o lalomowad ho cingra a tomireng. Nikawrira, o tatangsol a matekop no pades ko tatiihay a tamdaw. Aka ka lipahak a mimeraw to nika polin no 'ada iso. Ano lipahak kiso to nika tefad noya tamdaw i, mafana' ko Tapang, caay to ka olah cingra to matiniay a faloco' iso. Latek, caay to pilaheci cingra a mitefoc to 'ada iso. Aka ka rawraw ko faloco' iso a minengneng to tatiihay a tamdaw, aka ka'inap i cangraan. Awaay ko nga'ayay a harakat no tatiihay a tamdaw, awaay ko pafaloco'an ningra. Wawaaw, ta'ongen ko Tapang, kangodoen ko hongti, aka pikapot to pacoliay a tamdaw. O mamatekop to cecay a meret ko matiraay a tamdaw. Caay kafana' kiso to nika o mamitefoc, o mamipades ko Kawas ato hongti saw? Ira i sasa ko roma a sowal no citanengay a tamdaw. Aka pisakakinih ko misawkitay a tamdaw. Ano ciraraway a tamdaw i, awaay ko raraw iso, ano han ningra a misawkit i, o mamakak a maka'inter no tahaf no kakarayan a tamdamdaw cingra. Nikawrira, o mitefocay to ciraraway a misawkitay i, o mamakahemek cingra a mapalemed. O so'elinay ko pipaca'of i, o pahapinangay to nika o so'elinay a widang cingra. I'ayawen ho a misongila' ko tayal, songila'en ho a mipatala ko omah, ta patireng to loma' a misatapang a misaparod. Aka pacici a mipawacay a mili'ang to fiyaw iso, aka pisafana' to tamdaw. Aka pasowal toya mihaenay cingra i takowanan, saka haenen ako cingra a mico'ay sanay. Na o mirakatay to kako to omah no matokaay a tamdaw, ato safadisoso'an no maapaay a tamdaw. 'Arawhani, ma'edef no tarod ato ceka ato semot ko omah nangra. O itariyokay a 'ator a 'adipel i, maperat to a maemin. Yo minengneng kako tonini i, maharateng ako ko nga'ayay a sifana'. Ano pacalcalcal kiso a misatokatok, misafotifoti', misadikodiko to kamay a pahanhan. Nikawrira, yo mareda' ko foti' iso i, matiya o mitatoyay to sapilood a mali'angay a tamdaw, fahal sa a tayni ko pakosiya a mitekop i tisowanan saan.